Oli dadi buha, paraga baldeka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badat ba batarang ya na puli ne Mauri oli dadi buha, medeka ta karadaku ta haga ne Mauri, kata habaya. O Mauri ma, yaga manyia ma ana susumu, makadingi kaloga yaka na padulangumu. Ya pehaku tadalu pamarangu ya na pulu yaka na limu. Pamadu gameya na ati wai ma, o Mauri ma. Amingo. Oli dadi buha na parenungkan da duta la'na yayi, walungu ta buku renungan Wasiat. Na judulna, Moruku nama paohaya Mauri. Na puli ne Mauri la'na yayi walungu ta kitab Mazmur. Ta kawudu 148, tadalaru haingi lapang ka tadalaru 14-na. Taka namdadi ayat penekanan, tadalaru 13-na na mawinang. Malaka bolu daba, kata wotu hailanya na ngara ne Mauri. Badia yaka duna, na ngara na maraihi bebu ya. Mahai puja na awangu dangu na pinu tana. Oli dadi buha. Na moruku nama paohaya Mauri. Da tadi dia meka duna bata pahalaku ya bata tama ta gereja ta ladu-ladu miguna. Taka na moruku nama paohaya na ngara ne Mauri duna, ai yalanya bata pa ita ya, ta pata moruku da duta bulu dabana, tadalo bata para, tadalo bata rama, tadalo bata kerang na parama da haing ladu, haing ladu. Beya yaat bata rama, taunaka, na buku ne Mauri, kata paohaya na ngarana. Ta yalangka na pawolu yaka na parawina, ta pinu tana yai, kana paohaya na ngara ne Mauri. Ta puli ne Mauri ta Mazmur ya waigana. Na patakanya na parijunguna lai Mauri. Na awangu na tana na binu maka. Kana paohaya na ngara ne Mauri. Digarikina. Badia yaka na ngarana na maraihi biha. Badia yaka na ngarana na maraihi ta pinu tana yai. Bagera woka dum. Ta pinu tana yai, da ai mangka na ngara na maraihi, na ngara ne Mauri. Ba ita kahaka, da kape, ba da manadang. Taka na ngara ne Mauri Yehu, na raihi pa manadang. Oli dadi buha. Na pawolu, na parawi ne Mauri ta pinu tana yai. Da tadulla, da pungi ai, da paledi, da tahuku, da tana mara, da matawai, da rami. Winang na puli ne Mauri ya waigan kata jawa. Garkin dit jawa. Tadane ka bata paohaya na ngara ne Mauri, tadal muruk da bata jawa ka ya waigana. Gane na pawolu yaka na parawi ne Mauri. Malaka namu kata jawa ha waingu ati mamaringu. Kata jawa ka waingu ati. Bata pa ita ya, ba jiha ka duda, na tadana Mauri bana buha da duta. Bata nauna ka, hel abidi ka nauna, bata rabaha da rami, bata pogu ai pabarianang, bata tunu hada mapu, bata wolu gana-gana din abin dadi na keadaan dunia nama dama padenu. Luta na pataka da na puli nei Mauri ya waigan. Kata pa ita ya na panamu nei Mauri lewat bata yawaha gane ya na pawolu parawi nei Mauri. Dangu napa da ana susu da dama ubuk-ubuk muri da. Bada ite ka na manadangu na tana ainya pa. Dangu napa da ubuk-ubuk muri da. Da ana susu da. Da dapa jala ma da duta bata dapa kalunya na pinu tana la'na yayi. Bata nauna ka mede kata wotu hailanya na ngara nei Mauri. Tadalo bata patakanya, bata pabuhangu, ta ulde patau pabuhangu, ta pawulu yaka ta parawi nei Mauri nama langa aija. Mauri Yehu na tulu da duta la'na yayi. Amin. Oli dadi buha mede kata habaya. Mauri terima kasih padangu maka yayi, ya waigana na parangu ma na pulu yaka na limu. Kamu patubu pamadu kamenya tawini ati manyia ma hatau-hatau. Dang kampenya pahalak ia, ta pata muruk ma haing ladu, haingi ladu. Amin. Oli dadi buha tau manau tudu na paraga da duta la'na yayi. Namu ki kam like, subscribe, dang kam bari ya ta oli ati da oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu da duta bersama YKB.